А, он латия, шархай. Ассаламу алейкум. Къамел деш ву Давуд бен Джера. Кенти, аз шуна медунд ловзу аьлла, аз инженер эц, хӀинц рос волчу кланан дуьхьал ловзуш дар тхо. Десим. Десим нас, я ловзуш дар тхо. Чигин, всё, да. Короче, Чигин, всё, я ловзу, мед да, я ца касин. Не знаю, ребята, прикрывайте, ребята. Арвайник мау. Дауд, сразу метка. Давай, давай, сообщи, хайр муна. Хунду, самая. Бля, на камеру, на публику. Адма, боевой. Аддит, очень. Ма бита. Команда противника уничтожена. Да, заснял? Раунд. Да, да. Ой, проиграть, давай, хорошо, вижу. Защитите коды запуска любой ценой. Раунд начался. Ой, да, да, ай, ты мах, я вижу, талант. Я в этом, улуглар. Дуа лазиш. Отберша, хадал деш, дол хала, да, нормально, кенти бара. Мича вина? Кишка чохь бу. Ши кишка чохь. Жима комната. Эх, пошло. Хали ол дая. Руку пошло. Мина. Кой я, Аслан? Да, да, Рустам. Рустам. А, Рустам. Лев ты. Хиз, хиз, рейс я, да. А, это сфера. Кишка, да, хао. Да, да. Бе, Хасан, он да, го, да. Один, да. Ла, мишта, ла, тома. Ага, красавчик. Сокик ма вайт ла, барица. Да, да, могу. А, ты куда? А, да. Кун беш. Это что? Да, вот и, да, вот и там кино, та, и домик. Надо ехать в Венерию. Битва титанов. Битва титанов яр, да, ё. Джигер на отцон итлаш. Это что было, бо? Я опять дала. Это что-то, а? Это нечто было. Это чё, случайно? Дауд, а ты ему рез, ты что, да, я чё она? Респа, респа. О, Амру, Дима, ох, слушай, старый брат. Тап, тап, тап. Рес, рес, рес. Хит, хит, хит. О. Давай. Де стой, де лда, мави, мави, лагер, мотуа, де лда, мотуа. Дауд убил. Ай. Одной, ой, одной, одной. Кишка чохь бу шун. Аслан, кишка чохь, он шей. Амру, действительно. Просто ёл, что ёл? Лагер. Де лда, вот, али, а что, да. Просто гуш богӀун, что? Просто юсей, вообще. Нагга, так резко, того. Олать, вот вон так. Ну, вот, поймите, я там говорю. Надо уж, шейна приводка, это уже бюл, бюл, что ли? Дом уронишь. Гуш дукшун, кенти. Ме дая, да, вот здесь. Кенти, ещё. Ол хала. Рыча, ла, он, шепотца, ла, инженери, мама, ловзуш. Видео чукхуссур шуна аз. Некто. Шен ла, хаусур, ду шун, рос волчу кланан дуьхьал ловзуш ду шун, хотега. Инженери, это вообще, короче, тега, палки гинешун. Ну, особо судить ма ве. Инти та меди, он, угли далече. А, это игрок, ловзу даима, карвел, карвел. А то не, а ты что нас, да? Мама, слева, раньше. Агел, агел, бандик, бандик, ва. Эн вара, суна. Защитите коды запуска любой ценой. Соур, соур. Так, Ким Чанер вар, Ким Чанер. Стер снайпер вар Ким Чанер, а ну. О, халма. Адам пела, о, шалак. Дейр ва. Шаца. Что? Сами алкусик, смотри, уж. Команда противника уничтожена. У меня сегодня день рождения. Ай, ладно, тащить, трёх таких. Чё, урон не Хорош, давай. Фантастик, Спаун, Ислам, Кланер. Вис ма цагаан шу цаа. Хуэлэр е. Аян чувала. Майя. Е. Слит. Кишка чохь ва, рес лишон кишка чохь ва. И богӀуш, слит богӀу. Майя богӀуш. Следующий раунд боевой. Слит. Я не слит. Вон, разобрался. Просто нереально плохо. Чё, плохо? Куда кишка чохь ва, барон? Кишка чохь ва, бубая. Слит, йо, шо худи? Майя шрэ шрэ. Ашин слит, яхта, валар эрен хилвар. Коды запуска на базу. Майя ши. А? Майя, всё. Майя. Ма бай ещё ща вона. Та бен уй. Ва. Слит, шо вообще хазнахам, ду шун. Кит катарам, мой ипин тае анче. Йо, шо нопчума, шо нопчума, тиеч да. Ресер, хӀума ма дац, дӀаяхийтий аш соьга. ДӀаяхийтий аш. Бит аудал воле, шо да играч, мангил цавет. Бля, с наградой отпасся, да, ещё? Коды запуска. Это захватить не надо, не рисом. У меня сегодня день рождения. Со тупо вообще дерзко, тупо. Бадо, да ладно. Ой, всё, видите, нахуй. Настроение, али Алла дээрши, да. Свет я то, ну, ребята. Ой, ой, ой. Коды запуска взяты. Я вон, я вроде. Давай, давай, Ислам. А, иди. Не Саша, Ислам. Олча. Ты чего, Олег, что ли? Домик, домик, твои, кишка. Кишка чохь ва. Мы выиграли раунд. Да, да. Все враги уничтожены. Сосо урун зон, давай, дочь. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. Раунд начался. А, пиши. Хуба та или кишка та забыл. Кишка озима. Второй, да, второй, да, квест, ну. Или сапа едем. Коды запуска взяты. О, чё, кишка, кишка, кишка этого, слаб, бу шун. Коды потеряны. Первый тӀехь ву, первый тӀехь шмеди, первый тӀехь, второй тӀехь, халал, меди. Первый тӀехь ву. Мистер, справа вон. Слит ира. Так, кого, эвэ. Леван, совсем, братан. О, да, слить тут. Коды запуска захвачены. Мы выиграли раунд. Алло, да, я, уж. Я, удаящийся. У меня сегодня день рождения. «Таможня даёт добро» аьлла кланан дуьхьал ловзуш дар тхо, кенти. Цу тӀе аз дӀаязъер шун, магар, толам хьа баьккхина. Сан делар эсэл, нагахь сан окъа. Кугар сацатан болшун дэл хакъин дэр дол. Шуз аман дэр шуз дал айван. Ассаламу алейкум. Ама, давай, да.